Trân trọng và được kính mời toàn thể quý vị, chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe. Và ngay giây phút này là giờ khai tiệc của đại gia đình hạnh phúc rồi. Chính vậy, kính mời các cô, các bác và chúng ta sẽ cùng nhau tạo điều kiện cho ban tổ chức đi ạ. Và chúng ta những ai đến trước, chúng ta sẽ ngồi trước, sẽ ngồi từ phía bên trong ra phía bên ngoài, tạo điều kiện cho ban tổ chức để cùng nhau chung vui chúc mừng cho cặp đôi ương trong buổi trưa ngày hôm nay. Vậy, ban tổ chức lần nữa xin được long trọng và được kính truyền lời mời cho toàn thể quý vị. ꞌSướng ꞌpo ꞌme, ꞌsướng ꞌpi ꞌnọng ꞌhọt sương, ꞌsướng bók ꞌnọng ꞌlum ꞌlu lan ꞌháu ꞌquá, song ꞌcọ chắng ꞌmặc căn nẳng ꞌviạk bản, bản ꞌviạk ꞌhặc cuông ꞌchương, song căn nẳng thót ꞌmưa ꞌquá na chảu ꞌhẹn, ꞌva ꞌcọ nhẳn báu phôm, phôm cuông tỏng, báu khỏng ꞌlạ chaư. ꞌChái Văn Thông chắng ꞌtố ꞌsúa ải ꞌviạk ꞌva, ꞌchiêm đé ꞌlụk nhắng khửn ꞌdạk sung pên báo, pay sáo ỉn ꞌlưạk ꞌchu pay ꞌtưa lai ꞌmướng, ꞌhứ ꞌva báu sương chaư kiẻo khuôn laư khảu mốc, đi đa ꞌphạ báu khảu ꞌlụk ꞌpo ꞌnọng lo kéng ꞌmướng đi, ải ꞌcọ chắng ꞌmuôn chaư ꞌmớng, ꞌnhính chắng ꞌtố ꞌsúa ꞌếm, ꞌếm ꞌmá ꞌhặc hák ꞌpéng lo nẳng, ꞌchớ ꞌmự đi ꞌnhính ꞌcọ báu ꞌchí ꞌchái, ꞌchái ꞌcọ báu ꞌchí đi, ꞌcọ chắng đảy ꞌmá lai ải kéng ꞌnọng bản lắc ꞌló pay, ꞌmới ꞌhọt ꞌlốm ꞌhọt ao táng phường táng ꞌmướng ꞌchớ căn ꞌmá ꞌháu, ꞌmự đi ꞌháu chắng đảy ꞌmá kin lảu chúc chén ꞌmuôn hom căn té ꞌna ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌhới. ꞌNo ꞌnưng báu khong ꞌlô khong lang ꞌcọ ꞌchí so táng ꞌquá mảư ꞌsướng bók nả ꞌlẹo, song phái ꞌpú da ta ꞌnị, so ꞌmới ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng, ꞌpi ꞌnọng dú bản tảu ꞌháu ꞌcọ ꞌchương căn ꞌmá, ꞌlống kéng ao dú táng ꞌnưa ꞌchương ꞌchưa căn tảu, ải kéng ꞌnọng dú lảu chăm chăn ꞌmướng ꞌmuội chắng pha ꞌcọ ꞌmá, ao a dú căm ꞌnặm ꞌmá ꞌcọ ꞌmá, ao a dú pha ꞌnặm ꞌtếng ꞌcọ ꞌmá, ꞌpộ dú ꞌquái ꞌnặm ꞌmuội, ꞌpộ dú ꞌhới ꞌnặm bó lai ꞌlớng ꞌcọ ꞌmá, ꞌpưa ꞌcọ thái ꞌnặm ꞌnưa sửa đi, đi hua kiêng, ꞌmớng ꞌsịn ꞌviạk bản báu cha, ꞌviạk ꞌná báu ổ, ꞌmá ꞌmuôn ꞌmớng hảnh phúc hảư phủ ꞌmía song ꞌlụk song lan ꞌháu, ꞌhới ꞌcọ té đảu ꞌchớ ꞌngáy ꞌmá ꞌlẹo ꞌcọ ꞌva máư, ꞌmá ꞌnặn dú ꞌmá nỏ dao tông ꞌcới lảu, ꞌmá ꞌcọ căn khảu ꞌmá cuông, ꞌmạy sáo bók nẳng ꞌchọ ꞌchương khong chảu, ꞌmạy thái chén lảu ꞌchớ ꞌmá hảnh phúc hảư phủ ꞌmía song ꞌlụk song lan ꞌháu, hảư ꞌmá đảy ꞌhọi cốc ꞌpăn pi, ꞌnơ ꞌnưng máư, lan so ꞌmới ꞌcứ ꞌva lan so ꞌmới ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌtếng lai. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị khách quý trân trọng và quý mến, và đâu cứ phải mùa xuân hoa mới nở, mà hoa nở khắp cả bốn mùa xuân hạ thu đông. Mừng cho hạnh phúc lứa đôi, mừng cho hai bạn trọn đời thủy chung. Chim tung cánh loan tin mừng hạnh phúc, hoa hé cười đón nắng bình minh. Mừng cho đôi bạn đẹp xinh, mừng cho long phượng trúc mai một nhà. Họ hàng cô bác gần xa đến dự đám cưới tảo tần cập kê. Trăm năm tê thắm mạ kề, chúc các đôi bạn trẻ mãi mãi không hề đổi thay. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, và theo quan sát của ban tổ chức, toàn thể quý vị khách quý đang diện trước cổng hoa rất là nhiều rồi. Chính vậy kính mong bộ phận ban lễ tân, ban tiếp khách của đại gia đình đã được phân công, trân trọng kính mời các cô, các bác cũng như hai bên gia đình cô dâu và chú rể, và hãy cùng nhau tay bắt mặt mừng, cùng nhau hướng dẫn những vị khách thân thương đang diện trước cổng hoa trở về từng hàng bàn danh dự của đại gia đình trong buổi trưa ngày hôm nay. Một chút ít thời gian nữa thôi là buổi lễ vu quy ra mắt của đôi bạn trẻ sẽ chính thức được diễn ra tại trung tâm sân khấu của ban tổ chức. Chính vậy, kính mong các cô, các bác và chúng ta sẽ cùng nhau hòa quyện vào một không gian sang trọng, lịch sự của đại gia đình ngày hôm nay, cùng nhau chọn cho mình những vị trí ngồi thư thái và thoải mái nhất và cùng nhau nâng ly những chén rượu nồng chúc mừng hạnh phúc cho cặp đôi ương ngày hôm nay. Vậy, ban tổ chức một lần nữa xin được long trọng và được kính truyền lời mời tới toàn thể quý vị. Ua lan hốc pên nả phua hua ꞌmía ba căn ꞌnưng căn ꞌsịn bố. ꞌMen ꞌnị nả ꞌsịn ꞌnọ. ꞌCọ hên lai, hên lai ꞌpi đảy ꞌnọng ꞌmá tủm ꞌmá tôm, ꞌmá ꞌchóng phúc ꞌchóng muôn hảư ꞌlụk hảư lan ꞌháu muôn ế ꞌmướng lai đaư ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌSịn ꞌhứ ꞌmá khay ꞌnọng ꞌmen ꞌnị đaư khỏi, lai, so phép ꞌva khửn ꞌmá muôn cón ꞌpi cón ꞌnọng ꞌcọ sương khảu ꞌnị. ꞌCọ chăm ꞌvạy hảư sương sốc ꞌcọ báu ꞌmo sương ꞌcọ báu dỏn ꞌsịn ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌCọ ꞌmá đaư ꞌchí so muôn cón ưởi cón í ꞌpi ꞌchựa phủ chắng khắp chắng ꞌvạy ꞌsịn cón ưởi í ꞌpi ꞌnọng ꞌchu cón ꞌnớ. Tốp ꞌmứ sương nháư hảư quỉng ꞌmá ꞌtương ꞌnị ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ơi. Ăn ꞌnị ꞌmá đảy ꞌnghín ꞌmuôn nả, suôn bó lăng ꞌhướng ꞌcợn đảy ꞌhá ꞌnghín sương nẳng. Cai láo son kính ꞌcợn đảy lả ꞌnghín ơi, hua chaư ꞌháu ơi. Ôi, ꞌmuôn tê đo đả, sai ꞌnớ, sai ꞌnị ꞌnớ. Ôi, ꞌmự ꞌnị tê hên ꞌto ải bản khuống chảu ꞌpi ꞌnọng đơ ꞌsứa ꞌmuôn ꞌchốm chiêng. ꞌNgín so sương Sì lo báo sáo khắp sẽ chiếu dồn, ꞌmá ꞌmen ꞌháu ꞌmuôn tổn. Khơi ꞌchưa kin khơi ngái lòng tê đô sai chaư ꞌháu ơi. ꞌMá siêng ꞌcứn ꞌhá chôm chaư chaư ꞌnọ. ꞌHá ơi, ꞌmá ꞌmen báo chôm song ꞌnọi, ꞌlan ꞌháu pên ꞌcú ꞌnị đó. Khảu sú son sôm seng nén lội ꞌnị. Chắng hiêm ơi ꞌhọt ao kéng a, da nai lai bản, chắng hom ơi ꞌhọt phủ pên bản bản. Lát lai ꞌmướng ꞌlộc ꞌqua lai péng ơi. ꞌChí ꞌmen tê đo đa, sai sai nén sai nâu. Ôi, chắng hiêm ơi ꞌhọt phung song hô, ꞌmướng cay lai sa ꞌlộc ꞌqua khái ꞌnị phủ hắc pom, đe ꞌtếng cá phủ ꞌmía ꞌmá ꞌnặn. Hên ꞌto lội pên lội ꞌnắm nia, pá tô hua nhủng ꞌcứn đé ꞌhá ꞌnọ phủ Thái sửa. Chăm khăn của ꞌmá thái nẳng ꞌmá na sai chaư ꞌnhính ơi. ꞌChí ꞌmen đo đa ꞌhá ꞌnớ chôm chaư sai ꞌnớ. ꞌHá ơi, khá đi sa ꞌlạ hên căn nẳng tán ké khuôn ꞌhá ꞌchí so tắc cón ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi ꞌnọ. ꞌLụk ꞌlạ đảy ꞌmá ꞌpo, ꞌtẹ ꞌchí so tham kháo ꞌquám sương, cón ꞌnớ ꞌchí so tắc uôn. Kéng eng í ai đin uối, cón ꞌnớ kiẻo kin ơi bản ꞌhướn ơi. Ơi, đa ꞌhá sương ꞌcứn đé ꞌhá sai nén sai nâu. ꞌChí so tắc ꞌchu khen suối than đảy lót theng, cón ꞌnớ tắc phủ sai péng cắm yên chảu ꞌmướng ꞌvạt ꞌhá ơi. Ăn ba kẻo ꞌminh ꞌchu ꞌhướn dú mai sơn ꞌnhính ơi. Ơi. ꞌMuôn đo đa ꞌmuôn ơ péng căn ơi ꞌnọ. ꞌChí so tắc phủ phung ꞌphướng bản sơn la ꞌmướng la cón ꞌnớ ꞌnọ chảu ꞌpi ꞌnọng ꞌnặm ꞌmá đen ꞌmướng ꞌháu ơi. Phung ꞌphướng bản ꞌmướng cay thành phố ꞌháu ơi. Ôi, ꞌmuôn lắm đa ꞌmuôn đảy căn ꞌnị ꞌhá. ꞌHá sai nén sai nâu. Ôi, khá đi ai ta dú bản tảy ꞌháu ꞌchứa chướng căn ꞌmá ꞌlọ ꞌqua êm nai ꞌlúa nai a. Dú phái ꞌnưa chướng ꞌchứa căn tảu ꞌlọ ꞌquá khái ꞌnị chảu ꞌpi ꞌnọng bản lắc ꞌmá ꞌnọ đé ꞌquá. Ăn ba ꞌlẹ so bong phaư ꞌcoi ꞌchứa căn ꞌmá đé ꞌnớ ꞌmú sú ꞌmới phung bản ꞌmú ai ơi phung êm ꞌháu ơi. ꞌChí ꞌmen ꞌquám điêu đo đa sai ꞌnớ sai nén ai ꞌnớ. ꞌHá ơi, khá đi ꞌchu ꞌcốn ꞌháu pom ꞌchứa căn dọn khắp đảy ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi, khắp tắc ꞌchu bản lắc tiếu dàng. Khắp tham căn bia táng ꞌhướn dảo đảy ꞌnớ khắp chốn tắc tổn. Khưới ꞌchưa phủ máư tái cày ꞌháu ꞌnớ lả ꞌhá ꞌnớ sai chaư ꞌhá ơi. ꞌChí ꞌmen tê đo đa ꞌhá ꞌnớ sai chaư. Ăn ba ꞌquám cha ꞌvạy sú căn ꞌhứ ꞌmắn cứng điếng đùng hoang. Đé ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌquám pák tản pay đin hảư cứng lủng điếng đé ꞌnớ. ꞌMắn chắng ꞌchí ꞌmí ꞌquám tiếng pay cay tua ꞌmướng lai phủ, té đó đôi ꞌmắn chắng ꞌchí tiếng tua căn pắn công. ꞌNắm ꞌmá sơn ꞌláo đi là sai có Té đó đà căn ơi bái muôn hoa trời. Ăn té đó bà cuốn hầu. Cái đi mưa đu là được cánh làn pén háo đi đó tên sóng hướn nó pót sờ men bên đi siang. Mưa pót chèng sa choi được tên cá sóng hướn cái đi có mắc cô phở đu là háo đi pên cu đeo đó bỏ là mẹ em ơi nó. ꞌMá su ꞌhư đu đà háo ꞌnị pên đuổi, khái ꞌnị căm ꞌnị kéng bến củ tê, làn péng háo đơ chứ đảy pên lối, sớng lối phua mía ên ương. Dú dưng thơng thầu, hoi quắc khẩu, pì pha, pắn chạp nhá lương, ui ơi. Chớ ꞌmá đảy ꞌhịn ꞌquá ꞌhọt ꞌmuôn khảu. Ôi, ꞌmá ꞌquá ꞌnhó cơn đê. Ôi, ꞌmí ꞌlụk ꞌnhính ꞌhặc ưng chaư nai đơ lả. Êm ơi, ꞌmí ꞌlụk ꞌchái ꞌhặc ưng chaư ủ đê nưng. Ăn ꞌva cái ꞌnị đô lả. Mẹ êm ơi, nó sốt căn đeo đơ chắng coi chướng căn. Téng ꞌhướn la dảo, ꞌnhá ꞌnị ui ơi, chớ tốc đeo chắng ꞌpá chứa căn sạ. Chớ khó khổ cát hay đu đà, êm ơi coi chướng căn sương lư sai có ơi. ꞌChí ꞌmen tê đo đà, hăn ba đo, khó khổ cát cũng nhớ ai, buôn số lạy, cán cho, song phái nhát chỉ cần nơ ui nơ. Cái ꞌnị đơ ꞌchí sọt chúc ủn chu cốn đơ dưn hảo, sọt chúc ải kéng ꞌnọng phở có mẳn kén sen đơi mết đơ, sai chaư ꞌnhính ơi. Tê đo đà, sai ꞌnhính sai ơi. So mết ꞌvái ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi, khay đa ꞌchí so ꞌváng ꞌquám hảư ải Quảng Chinh ꞌcọ ꞌmướng Táo, ꞌmướng Phăng, ꞌmướng Theng, bón đa ai ăn ba ꞌtố sa ꞌpi ꞌnọng ơi. Mết ꞌpo mết ꞌme, ꞌnhính ꞌcọ phủ lai ꞌcốn ꞌnớ, đa ꞌnọ ꞌcọ dú ꞌcứ ꞌmướng Theng ꞌlống ꞌmá ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌSịt ꞌquá. Sa ꞌmá đo ꞌmá ꞌcứ ꞌván ꞌKhiêm ꞌnị ꞌnọ ꞌcọ ꞌmướng Theng Phúc song tram ꞌnọ ꞌcọ ꞌva ꞌmá, ꞌmá đo Quảng Chinh ꞌnọ dú ꞌtố ꞌmướng Theng ꞌmá ꞌcọ. ꞌMưa ꞌhụ cắp ꞌhụ ꞌtố săng ꞌpo ꞌme ơi, ꞌcọ ꞌhụ phải ꞌtoi ꞌhịt nả khong săng ꞌhướn ꞌmá đo đảy khửn sương khảu ꞌnọ ꞌcọ ꞌhế ꞌtố song sam khong ꞌquám Tay ꞌhụ ꞌcọ ꞌva ꞌmá. ꞌPi ꞌnọng thiang ꞌmá ꞌpê kể ꞌva ꞌcoi ꞌnọ ꞌcọ ꞌmí đon ꞌtố song sam khong ꞌnặn ꞌpên ꞌmá ꞌpên ꞌnọ chắng ꞌcoi chả quảng sản ra ꞌnọ ꞌpo ꞌme ꞌchu phủ ꞌchu ꞌcốn ꞌnớ. Ăn ꞌnị đo ꞌpo đa đo ꞌnị ơi. ôi, pát ꞌmá chớ cái ꞌnị phủ đàn péng ꞌnị ꞌmưa bác cá tê tí ꞌmá ꞌmá tiếng ꞌmá ta ꞌnị chịu chớ ꞌnị đàn đà lô cuốn ná lô. Ăn ba ꞌmưa báu tản tê tê tí ba mang tiếng tàu ꞌmá pi chim cưới đàn ui đo cuốn ná hoa cô lư lư. Sư đà ꞌmá sương cơn đế há péng nô. Ơ, ô, cái ꞌnị phủ đàn péng ꞌnị đo, ꞌmưa ꞌnị há đảy ꞌhịn ꞌmuôn nẳng, quảng hốp đo ꞌpo ꞌnhó cơn bắt đế nô. Ăn ba ꞌnị sương nẳng, hoa chaư kéng có ꞌpo ꞌnhó tê nẳng. Khái ꞌnị đảy ꞌhịn ꞌmuôn nẳng ải, nẳng ꞌnọng ꞌpo ꞌme đảy ꞌcốn ꞌmá cơn đế hoa chaư sai ơi. Ôi, ꞌmuôn, à, ꞌmuôn đảy cơn đế há sai ꞌquá ơi nô. Ơ, ô, ăn ba đảy ꞌhịn ꞌmuôn đo đàn đà ꞌCọ ꞌva ꞌchí so tô cón đé ꞌnớ, đảy ꞌnhính ꞌva đàn ꞌpéng té ꞌchí đón ꞌto báu té ꞌna. ꞌHáu ꞌhế ꞌchí tô sú ải, sú ꞌnọng phủ ꞌlái ꞌmướng cay té ꞌna sai ꞌnéng ꞌnớ. ꞌMuôn cai đo kiẻo kin ới, ꞌván ꞌhướn ꞌháu ới. Ô, ꞌhá ꞌva cón ꞌchí tô té đàn đa, sú đi ꞌchí so phép phúm tô đa, năng ꞌna bum tô ꞌnị ꞌhá đo. ꞌChí so phép phúm êm năng ꞌna đaư, cón đé ꞌnớ so phép chảu ꞌpi ꞌnọng nẳng. Chảu ꞌtếng mết đảy cón ꞌcọ ꞌnị, ăn lỏ pên báu pên, chắng ꞌcoi phớng ꞌdứa chaư quảng. ꞌSịn đé ꞌnớ so tô ải, kéng ꞌnọng ꞌcọ đé chaư đao, chaư đao đé ꞌnớ. ꞌHá ꞌva cúng ꞌhéng khắp ꞌmự ꞌnị, đàn ꞌpéng ꞌnị ꞌchọ đang khắp đo siêng quảng, chắng ꞌchí mên ô cúng ꞌhéng tản. ꞌMự ꞌnị ꞌchọ đang khắp siêng đớng, chắng ꞌchí mên ô. ꞌHá ꞌva sia tô phủ đu đa, kéng đàn ꞌpéng ꞌnị ꞌmắn đo báu ꞌchư sính pên ꞌnọng iẻng, cám tô tin ꞌnéo cá đa đé ꞌpo đa sú ꞌmí ꞌmá. ꞌMuôn ꞌnị đa, ꞌmuôn ꞌnị báu đao ới ꞌnớ. Cái ꞌnị phủ đàn ꞌpéng đao báu ꞌchư ꞌhế ꞌva sính pên ꞌnọng iẻng, kéo ꞌnị tô đe khổ, cứ đa đé sú ꞌmí ꞌmá ới ꞌnớ. Báu ꞌhế ꞌchư sính pên báu, kéng ꞌnê rắc bản tá ꞌmướng tô tiang, cứ đa đé ăn ꞌnị bái hák ải, ꞌpéng ꞌnọng đàn đa. Lo chắng đính đươn ꞌmá thuê ꞌna, hua ꞌcọ ꞌchái ới. Cái ꞌnị ꞌmự ꞌnị ꞌhá ꞌmuôn săng đé ꞌpo đa, kéng ꞌmí ꞌmá ꞌmự ꞌnị ꞌhá ꞌmuôn ꞌmự ꞌchướn đo quán ꞌháu. ꞌHáu ꞌmuôn bươn ꞌmá, té đo quán ꞌmự sú pả, đàn ꞌnọi ꞌháu ꞌcú pên đuôi té ꞌna hua ꞌcọ ꞌchái ới. Mên té đo đa ꞌháu ới, hua ꞌcọ ꞌhá ꞌnớ. ꞌHáu ꞌnị chắng hên đai đúng đai ao, í ái đai pả, ăn ꞌnị đo quán ꞌháu chắng hên ải, kéng ꞌnọng bản láng ꞌmướng cay té ꞌna. Phaư phaư ꞌcọ ꞌdệt hua ꞌchớ đi, lông ꞌhướn ꞌmá pom, ꞌmá chứ ꞌhá phua ꞌmía đàn đa, ꞌháu ꞌnị ꞌmá cứ phớn ꞌsứa bá ꞌna, hua ꞌcọ ꞌnớ. Ba ꞌmá hên tô ꞌpéng ꞌmí ꞌmá ới, đàn ꞌpéng ꞌnị ꞌmá té tứn ꞌchọ điêu đàn đa ꞌcọ phí đảy ꞌna. Đàn ꞌpéng đó ꞌmá té tứn ꞌchọ hăn sai, đàn ꞌpéng ꞌcọ phí đảy tuang. Cứ đa ꞌnớ ꞌcọ ꞌnị đàn ꞌpéng ꞌnị so ꞌtáng súng ꞌcọ đa, ꞌmá bung ꞌcọ ꞌnị ꞌhá ꞌnớ. ꞌChí so chảu súng ím năng ꞌna đaư, cón ꞌnớ so chảu ꞌtáng ải, ꞌtáng ꞌnọng ꞌcọ ꞌmí đai cốn, cón ꞌnớ hua chaư ꞌchái ới. ꞌMuôn ới ải ới ꞌnọng, sau hiếng hủ ꞌphắng sính ꞌnớ ꞌpéng ꞌnớ. ꞌCọ ꞌva ꞌmí phaư pên săng ꞌchớ ꞌchớ ngao chảy, hăng cá đao ꞌquá ꞌpo đa, kéng ꞌmí ꞌmá ới phaư ꞌcọ hák đảy dú chiêng. Sau ꞌchoi lo săng báu hua, ꞌmá ꞌmí đắc ꞌquá sai ꞌcọ ꞌhá ꞌnớ. Hây ꞌnị ꞌquám ꞌtặc té đàn đa, su ꞌnị ꞌchí so cai, cón ꞌnớ súng ím ới, ꞌquám chảu đàn ꞌpéng ꞌchí so bên, cón ꞌnị ꞌnớ. ให้นิรันดร์ เพลงนี้ต่อไปได้ เห็บก็โคเข็ม เตนายังได้ ได้น้องก็ไม่ได้ คุณมาในหัวใจ ใจ Hảư ꞌpo hảư ꞌme ải ꞌnọng ꞌchu phủ ꞌchu ꞌcốn ꞌna, song sam ꞌcốn, hảư ꞌpo ꞌme chaư đi ꞌnớ. Mết ꞌmạy ꞌna ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, chúc ꞌpi chúc ꞌnọng au căn kin lảu khảu sai ꞌngái chép ꞌnị ꞌnớ, chúc